Tæ, wan ke tu. Ne, tæ nga yu rak ding, yu ka wan bem si ya si. Ting sau ne. Ting sau. Tik. Ting sau. Kau kena si. Nga kena isne jom deh ma. Nga jom isne. Sama me. Ngi kan me da sau ting ne. Ya. Biri. Ana, kui rau ta. Leh, chong ke yung yung di di. Ba, yo ba. Ba, arap ba. Sa ni birim na? Kas kada, tni orang mais. Birim. Ya, ne, dia laki. Oh, ngam pan ni mai. Oh, ni gas, gas. Eh, di, kami cedok. Ya, kami, ha? Tæ, kemana? Chai kon kti ni? Kon kti ro em mai. Terus tu le ras la, ras kiat. Mai. Ai, kon kti em tang bei gidi em ko. San na ya tu. Ai, kon tu yo. Jerak kon, jerak sihat no. Betul dah jerak. Kon dah jerak, nung yo am. Nga ba kerja ya, bi khon ro. Khon ro le. Sa le ngai bi khon ro ni. Tapi dah bi. Ma. Ah, pira. Baik, kerap tak, kerap tak. Mau rau tak. Ha lau hau khon, khon. Khon sir ta. Hello, Pastor. Oi, oi, lep, siap, siap. Pastor. Eh, ya lu nga, ada yung Pastor ka am sana, am su ya tene. Macam. Bos ne. Ma phi bru ye thu na. Ni bru tæ, da ba wan le. Ma phi tip hi nong, ya tu. Man gini le. Nga ong, ma phi dawai ayu tho. Nga tæ pastat dawai tæ tip tang u ele boim ye hi dei. Bru, kjut he he tæ ma phi em re khana khana nong, ma nga he he tæ. Ma nga kwah dawai bru bru nga ye hi ei. Pai nong ma phi dawai ye kwah, pai. Dawai le em. Number three le em. Number two le em. Dawai pait. Number one le em hi dawai. Ma nga khor khor dawai eh. Ma phi bat kat wa kwah ni dawai nga e bat phi. Ma nga chke, chna nga dawai nga phi best, best. Ma phi chem hi perlok, phi ong hi pha wan hi ni nong. Ma nga e dawai hi. Nga chke da e dawai. Tæ kjut tæ pastat man ko ko eh pha. Tang man pa ye dawai phi man ki u chem tam. Tæ nga ka chano, ta 10 snem ka tu i lang u ka. Ong ka ta pen scam gi mya tu mwen nga. Phi bru em re tin sar, ma nga tip hi ei dawai, ma nga chong hi ni dawai, nga chke chke hi ei. Ma phi dawai ye kwah, ma phi kwah dawai. Yoh chan mo. Ma nga ye hi ei de dawai. Ma phi kwah hi tu chan dong biang. Ma nga ei hi dawai ma phi yoh biang. Tora ta ki kwah. Nta de Muslim ta tu ai phi ngam ta. Ma phi bru em re, ma phi bru boi re tin sar, ma nga dawai ei. Ma phi em, ma nga ei hi dawai. Ma du tiar. Ma nga dawai ei phi mo. Ma phi kwah hi tu maya, ma nga ye hi dawai. Rin chini. Sta ma kam pa da tir ka da dukan na ne. Aki tai pa ka, tir ka dukan na dang lai ba sta usan ba gari u lai mo. Sta. Kam batai da thit chipau ka thit da bo ban ban no tene. Tæ sar kwai ke ne. Hotel ka si bo da kwai ke ki bang e ki. Tæ yu bun kurim ne tem tai. Tem ne. Me la ong thot ba yo kan pa bun kurim. Tæ bo ong yo kurim kan ne tem. Ba bun kurim kan yo. Eh, tæ la pa ni ma to na. Ma e hi bha bha duwai. Ni bru kwah i tu chan, kwah i yo tu maya, manga e hi duwai ka. Manga e hi ni duwai. Ma phi em re tin sar ma. Ma phi bru. Duwai la chke chke e nga. Manga pastat khlai jai nga chke duwai ei. Yo ra khian duwai he he. Khian duwai he power. Ni bru, tho duwai nga. Ngai duwai ka. Mon. Tu chan la poi hi. Tu kwah hi maya, manga chna hi duwai. Khor khor duwai nga ei. Tæ ma phi bru, kamnu ne pertuit? Bru, manga bru rausla pertuit. Oh, ma phi bru rausla. Oh. Ma phi mutho duwai. Tu maya nong. Tæ kamnu pertuit tu chan? Din cha cher. Oh, din cha cher. Pertuit le, din cha cher kam tæ mo le. Tæ to, manga hi duwai e de, ma phi em re tin sar ma. Manga bha e, manga pastat bha bha. Manga duwai bha bha e, manga e duwai ma phi. Di hi ma phi yo hi tu chan. Chem. Ni duwai kamnu cha rukom di ko? Tu duwai, ma phi poi yung, ma phi di hi. Di le. Di kujik kujik mo. Tu duwai he he tæ. Power he tu duwai. Hoi di bun. Ma phi di bun, ma phi tam hi tu sneng ong nga. Ma phi em re yo tu chan. Ma phi sam sam jingai ma phi tam hi tu sneng. Manga ma phi di hi kam ong nga. Ma phi tu chan yo di kujik kujik mo. Kujik kujik di. Hoi di sibun sibun. Kujik kujik mo. Sñiaw phi nong. Ma phi di kujik kujik. Pyncha pyncha tu skur mian na yom ling mo. Ma phi yo tu chan. Di kujik kujik tu duwai. Tæ ma phi siam hi tu chan. Ma phi siam hi tu chan. Poi jan tu chan. Tæ ma phi tra hi tu skat la. Kat setra la hoi. Tu chan maya bat phi. Sñiaw. Da. Ma phi tu perlok ni perlok ye thu ne? Nga. Thu ju hi, thu duwai hi. Manga thu duwai hi tu ju hi. Ah, ma phi hi la duwai hi thu. Ah, ma phi duwai yi kwah. Nga la ju hi. Tang kurim yo hi khon arem yo atu 5 bnai arem yo khon. Ah, ma phi bru e ha mo. Ma phi bru e ha tæ kjut de. To, em rap her. Nga duwai tip hi e. Nga duwai tip hi. Tæ. Ma phi kamnu tæ to. E duk ti manga pat hi. Kumnu rukom. Oh, ma phi kjut ma, manga tip hi. Ma phi kumne kjut. Ji kjut pastad. Ma nga batai nga mo. Ma phi kjut. Ma phi ni biang nong, ni siliang em ra biang. Sñiaw tho. Sñiaw bar pastad. Ma phi ni siliang biang, siliang em ra biang. Nga pynchip hi ma. Ji mem biang pastad. Katu biang. Ap chwa sa nga pynchip hi. Jai nong nga pynchip. Ma phi em ra biang ni siliang, pat ni siliang kam ni man. Yo nong ni siliang he, ni siliang khian. Ma phi tu pleng. He siliang, khian siliang. Tu khon em re yo kamtæ. Kamtæ ma? Ah, em re yo khon. Bun saja pastad. Ah, saja phi nong kamtæ. Khon kwah, khon em re yo. Nga sñiaw ju hi pastad. Khian khian hi em. Ma phi sñiaw sñiaw, shapo em tæ. Shapo nong he. He kujuk kujuk na. Me ustad ta. He kujuk kujuk. Tæ ma phi, ini he ni khian. Tæ nga e dawai phi ma. Bai, sñiaw chu nong kjut. Sñiaw bai yo. Nga da batai nong. Ta. Biang, nga dawai phi ma. Kamnu nong tæ pastad, nga sñiaw chu ide. Mana, mana sumra sñiaw chu ide. Ta? Ba tap singgeran du ba nong. Tim ya tæ ka ruang ya ka. Ma phi bru, ham tenchar, ma nga e dawai, ma phi khon la mestem gui. Ma phi sna yo, sna yo. Sna chisin, yo chisin, sna chisin, yo chisin, ma phi bun, bun. E, arngut ana pastad saja ko, mem ki ya de. Kam ni ya. Ma phi kwah tu khon arngut, nga kwah e. Ma nga e sa, ma nga pastad, ong nga step ye e dawai. Ma nga kwah phi sna, wi khon la ye, kwah phi sna, ong la ye, nga pastad ta. Ma phi sna tur, ma nga pastad. Nga tu bai ka. Ma nga e phi dawai. Ma phi tu khon kwah arngut, ma nga e arngut, ma. Ma phi tu khon kwah, srang ne. Kynthai, kynthai ne srang, srang ne kynthai khon kwah. Nga kwah tu khon tu srang wi kynthai wi. Srang he se nga kwah. Ma phi srang he. Kynthai khian. Ma phi kwah kynthai kadu ma. Ah, kynthai kadu. Ya. Nga dawai ma. Nga e bad phi. Ma phi em re boi tensar, em re boi ka be ma, ma phi di, ma phi tu bai. Nga ai sa tu dawai. Nga ai ki yang bai ruai nga ganak ya, ni. Eh, da pastad ju dura, ruai, ruai danak ya, teli. Pastad, bisa sikam. Eh, jit kai ni. Kuai da mai ruai gi, jit kai, no? Kacak, kacak, kai. Ayo, ni. Sñiaw ko re tamu. Sñiaw ko re. Tæ ta ka ar to. Ko ba ti yang pleng. Ha? Dah kulam biar ni. Ma nga dawai e ma. Ma nga khor khor dawai. Dah kulam biar ni. Ni ki tem kapina. Ada kapit bene man kapu. Nga kumne mama nga kai ba. Yo nong, ma nga dawai e. Patui le khor, dawai le khor. Ma nga di, ma phi di tu dawai. Ngi dawai sna nga, e nga. Ma phi bahai. Mas tu dong. Ha? Mas dong. Mas tu dong. Mas tu dong. Ma phi ni dawai. Hi hi. Nga dep sna nga ni dawai. Ma phi ya ba em re tensar phi. Ma phi kumno pyrtuit? Nga pyrtuit Jra. Oh. Oh, ma phi Jra ma? Ah, nga Jra pyrtuit. Ah. Ma nga yo sñiaw hi lai situ situ. Yo sñiaw hi Jra Jra ne khut. Ah, nga situ bun paw nam de. Nga malik le malik hi tang khon arem ne. Jra, Jra pyrtuit. Oh, ma phi bru Jra, ma phi paw nam dukhon ma. Ah, nga sñiaw hi situ tæ em hi tu bru dukhon nga le pyrkhat. Hai sa. Nga sñiaw bra hi tu bru dukhon, kami no poi nga sñiaw e dawai nga sa. Nga bru kjut nga bra hi tæ. Bra hi sa nga. Tæ biang nang, tak kene than yang ni ya. Chayung ni. Ong ya khan nga jai. Lai sa sa nga ni. Ah, biang ni ma Jra. Yang ka phær tæ ma. Tæ tu sang no pyrtuit. Tu kurim ma. Oh, ma phi tu kurim ma. Miat sintu. Miat sintu? Oh, sintu miat em re khon ma? Em re khon. Ta em re khon ma? Chala. Dawai e ni u ma Jra. Iwat ke wa Jra. Dawai e ya o. Yo he itu pai oki. Chi ma phi ni dawai. Ma phi em re tæ sama mana ai baba. Ma phi poi ayung. Ma phi hini tu sensa. Ma phi tong kajak kajak. Chi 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 sensa ma em re ta mara sensa. Yo he sibun sibun tu pleng dia. Ma phi sna no. Ya, em re hoi duna le em re hoi. Phi di duna sensa. Tu pleng khian dia. Em re yo khon. Tu le. Ma phi di sibun sensa. Tæ le he pleng ma phi sa jai. Ma phi tu bathroom le, kanyai. Ma phi bathroom le, kanyai. Hi bru da di si seng sia seng cha. Si seng sia tong. Di kajik, di kujik. Ya. Kujik khle ma, khle kam tu, support kam tu. Kam tu support. Seneng ma. Ta. Yo bha tu pleng. Ta. Yo khon phi arngut ma. Ta, ta. Ta la dep nga. Ma phi sim tu dawai. Ma phi em ram ling di ma. Ta ke kni i nga. Alu tu men lo di mo na ka kni. Chibun e. Ka i nga than yom nga dang khroi nga khwin wet tang to number one. Nga ha chi klong at ko. Tap to, yo smat, sai ka. Spa na, da khai sai. Nga i ba nasib mo. Tu dawai nga yoh hi khon mo. Ama mo pastad. Nasib. Nasib nga e. Nga le nga nasib nga e mo pastad tu. Bun hi kamai phi. Oh, pastad. Ma, oh, i lai, ma. Kali, kali, kali. Oh, ta phi. Ta phi lai sung ma. Wan suk lai sung ma. Ma phi ya khana nong tu bru tu sewa seneng. Ong manga inisa, manga pastad nisa, manga sna dawai, manga chike chike sna dawai ma. Ma phi ong hi manga pyrtuit. Tu pyrtuit. Manga kelajai ma. Ma phi ong hi khana hi tu bru tu dawai ma. Am hoya yo khon pho. Bru le tu wi toi he pleng ko. Tu bru he he paisa pleng le he he. Toi he siliang ka. Paisa kejok kejok kham nam. Ada wai sibun sibun kwah. Kujur le kwah bha paisa kham nap ka kani kani e ko. Ni bru le bha hi. Tra tu skat, yut hi tu san. Hoi re bha ko. Pisa le kejok kejok e tæ. Jut le em re se hoi, manga sna hi tu dawai. Khuler khuler. Hey guys. Hi guys, so please like, share and subscribe. See you next part, part 2. Part 2.